Udah, sudah tiga bulan aku ditinggalkan, oen, oen. Hoi, hoi, Tadun, Tadun. Oi, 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 masuk. Kila ko madeak ro uku yo. Iya, ko madeak ro uku yo. Ko yo, amen ko nadeak uku, ko badal jua nadeak uku yo. Bogoa, bogoa madeak uku ko, ha? Canggen ko ga madeak uku yo. Isi dano pa, udah no ga kelalo no ngau. Laki lak grup de ipe de? Grup udi. Mui o bogoa mak screenshot mengirim ngen uku. Bahwa ko bogoa madeak uku. Ica nadeak o, ha, rami uku tu. Dia pa on adeak Mui o no. Ko madeak uku butang dau ba, alau mok bank ba, jano segala hal. Si jano urusan ngen udi? Amen uku mok bank uku bayar, coa si ko bayar, coa si udi bayar. Uku mok kuat to asai ba, coa si butang, coa aja ya ba. Mok asli online. Cak nak online butang ah. Ba ja sekecek-kecek ne bae no. Lah yo si grup de ipe mai ge pa on adeak kemene grup utang nu. Ko bogoa madeak uku butang milo ndek na. Mok uang bank coa bayar. Mok butang kelas coa bayar. Mok kalung coa bayar. Amen uku butang, coa ga urusan ngen udi dau yo. Udi masin. Coa, uku bayar da utang-utangku. Ijai udi tak usah ikut campur urusanku. Ko bi bigu na sesi na ko. Lagi, coa si ya, ya. Si api madeak, ko yo, api madeak, grup api madeak? Nanti ko sapi namen kita grup api de madeak. Mui o bi kirim. Mui de ipe madeak? Pokoknya tu ko kulo namen ya, pokok amen Mui bi madeak ngen uku, berarti ko madeak nien. Inti ne awei o da. Asai rasa sabar, kila Mui de ipe? Tidak guna sabar, api de yo. Tidak guna sabar ga madeak. Ko tidak guna sabar ga tidak madeak ko. Weh, weh, padeak ko gi awak titik mai beak geroak ni. Itu masalah titik ko meker ko lah. Kuat capu. Kira semua ko kira senang. Muk jua yo, muk jua. Ya, biar, biar. Silo mak aju ba api madeak ko yo. Grup au. Ko canggut ko bukan madeak uku, canggut ko bukan madeak uku. Sio, uku coa bukan mak ko. Apa de butang ko coa, amen ko butang ko coa bayar baru ko madeak uku. Uku butang nak bank, uku bayar, coa si ko bayar, coa si udi bayar, bayar. Ya tak usah udi ko ka bank, bank, bank. Si ko, ko tenang yo, kila tenang, kila ko tenang. Coa ku nak tenang, amen potongan ye. Coa ko namen urusanku dau, coa ko namen uku meker jano, ko meker sempulano, kulo meker tagihanku dau, udi mamak kulo masalah. Ken ku sugih se. Nang kila ko, grup ipe de madeak ko, Mui de ipe madeak ko, api uku nien madeak ko? Jibeak ko masai nien, ko madeak uku terang tu. Nien ko madeak o. Ha, yo ko kan madeak, madeak. Yo. Ko madeak nien kan? Ko madeak nien kan? De Mui ipe de madeak nang ko Mui? Mui minyo te stumu gero. Mui o, Mui o bi madeak ngen uku, yang si madeak ngen uku cam. Si lan si screenshot bahwa ade gen nulung grup ya. Tadun bukan madeak uku. Ha, ko ternyata ko nien. Ko madeak uku nien kan? Gen ade uku tetang do. Ko madeak uku dau utang mok nak bank ko segala hal, segala hal lah uku ya. Pasti jano urusan ngen udi, yang uku butang, coa urusan ngen udi, uku bayar ulau-ulau tinggu dewek, cak ulau-ulau tinggu. Ulau udi uga meker uku, uku kan coa meker udi, ha? Keme coa meker pokok, inti ne uyo bae, da we ya. Amen ko, amen uku buat jatuh madeak uku. Ko. Asai yo sabar kiak, iko madeak Mui api si nien, te stumu kiak mak patai. Nien Mui madeak. Tak usah. Asai ko api ko de utang asai nien pau gado. Sekarang uku butang, udi tak usah meker utangku, uku coa meker utang udi. Udi lak lebo gajai, udi lak moi jano, coa urusan udi. Uku lak mok koperasi, uku lak mok bank coa urusan udi. Udi bayar, coa. Uku te uku bayar. Ha, tun malang, malang uku, coa si malang udi. Ijai inti ne ko jibeak ko ga madeak uku igai. Asai inti ne kulo, jibeak ko karang gi masai gi kecek do tun. Api kunyo madeak nien, ko magea uku nien. Ati meri bukti ne nien, coa uku madeak ne. Ade bukti ko mien HP bak ne screenshot nu. Mien meri uku kembiak. Uku malas ku ba, berurusan ngen udi uku malas. Be ko gaduak ngen Mui, ko be madeak uku adu domba udi. Sedangkan ko madeak nien ade screenshot ne. Ade bukti barang bukti, coa kulo kemceng nga ko salah. Ha? Sudo yo amen ko gi masiak gemak uku, hok nan usaho nien megem. Jibeak sesabar ko. Apa ko gemak uku nien megem uku? Ha, gemak uku ah. Coa ku miliak ko yo lai kuat nia. Ha, lai kuat wer bat ko dem megem ko peli belakang. Ha, uku titik semak yo ko ngako nu ku coa binai ko. Binai ko gemak uku igai, ngakadui. Yo yo dem megem ku sagen irama nu potongan ni. Oi, dai dai ida, awak titik wes begerawat nia.